Yupaychani mashikuna, kunan punlla ña kutin convidashkanchik kaypi mama Carmelina Moranta y shinallata tayta Manuel Lema. Ñukanchik rimarikrinchikmi kaypi soberanía alimentaria hawa, nachu. Imatata kikinkuna yuyapankichik? Imata kapan soberanía alimentaria kikinkunapa yuyaypi? Kariya yuyaymi kapan, yuyapani soberanía alimentaria nishpaka. Imashpa ñukanchikka uchilla chakrata charishpapash, chaymantallata hapishpa mikunchik, ñukanchikllata pukuchinchik, yachanchik imawan pukuchinchik, imata kakta, tukuyta yachanchik. Chaymantaka ñukanchikllata mikupanchik. Mayor mamakunaka hatukunka kaykunapi. Paykunaka nima químico, pero seguro, seguro, alli, sano mikunakunata hatun paykunaka. Ñukanchikkunaka factura surkuna kanchik nishpaka, ña paykunataka na rantinchik. Shuk shuk ladomara rinchik, pero mayor mamakunaka chaypi tiyakun, pero chaymi soberanía alimentaria. Comuna ukukunapi warmi mamakuna, ashtawan ñukanchik mamakunami siempre tullpa partekupika, hasta mikuna partepika paykuna rikun, nachu. Chashna, chashnapika, nachu, imata rikupashkanki? Warmi mamakunamanka ninantami, imashina ninchik, shuk responsabilidadta kushka ninchik, ¿no es cierto? Kaypi ñukanchik llaktakuna. Por ejemplo, sarata cosechapanchik, chaypimi mamakunaka nin, a ver, kaypika escoginchik mutipa, kaypika hakupa, kaypika atallpapa, kaypika ña kutin shinallata kuchiyukunapa. Y ñukami shinallata llukchikini muyupa nin. Payka tukuylla ña llukchipan muyupaka ña. Ñuka mamita wasipika shinami rapan y ñukanchikpash tal vez chay herenciataka hapishpa rina kapanchik. Mayhanpash organización apoyaku rikurinchu kay kunan kay tiempopi, shina kashna kay soberanía alimentariata ashtawan shinchiyachinkapa? Ñuka rikuypika na tiyashkachu shuk kanllamanta shamushpa o estadomanta shamushpa kay yuyayta sinchiyachikkunaka. Runakunapa tantanakuykunallatama ashtawan sinchiyachishpa rishka. Más que pleito y pleito imashinapash, pero runakunallatama kay yuyayta kallarishka kapan. Chaypimi wakinkunaka kimirishpa yanapashka kapan. Pichka watata shamukupani, kay CARE ukupi llankashpa kapani, chaypimi ashtawanka shuk proyectopimi chay kaparkani, Seguridad y Soberanía Alimentaria en los Andes. Cotacachipimi UNORCACta shinchiyachinkapa. UNORCACmi charin shuk experienciata, achkatami charin paykunaka kaypi, kay soberanía hawa, kay agroecología hawa, paykunaka llankashpa shamushka, ashtawankari warmikunami llankashpa shamushka. Kaypika ashtawan kay incidencia política nishkapi kamachikunatami wiñachishpa kanakurka kay gobierno provincial, shinallata municipio de Cotacachi y Pedro Moncayopipish kay ashtawanka kay soberanía alimentaria hawa yanapashpa kankapa. Kunanpi joven ukukunaka ña shukta yachakushpaka ña kaytaka ña sakinakun ña ñukanchik pampa ukukunata shina trabajashpa rinataka. Chayka allichu kan o na allichu kan, chayta rimarishpanti kashunchik, mashikuna. Bueno, kaypika ñukanchikpa wawakuna ña kunkashpa katikpika llaki kan. Kallaripika ña paykunapash yuyu yuyukunami wiñapanka, na sinchi wiñapanka. Ñuka shamupani, ñukapa ayllukunaka tukuyllama 95 años nishun. Chayka sumaktami kawsak karkakuna. Ñukanchik kay punllakunaka ña imapash ashtawan pachakunaka ña tukurikun, ña rina kapani, kayma rina kapani. Ashtawan haykata fideos, ima ashata lulun, chaypish maymanta chari shamushka kapan, chayta paki churanchik, mikushpa kallpanchik, chaykunamantaka sinchi llakimi kapan. Cotacachipikari ashtawan llakipi kapanchik. Extranjerokuna shamushka, allpataka paykunaka ninanta rantishka. Chaypipash herenciapi tayta mamakunaka ña churiman o ushiman ña rikuchishpa rin, chaypipash ña ashtawan allpaka chinkarishpa rin. Runakunaka kutin allpa illaka wakchami kapanchik. Ari. Chaytapash rikuna kapan, nachu, imashina mashi nikupan, ña shukkuna shamushpa ashtawan alli allparaman hapishpa rantishpa apankuna, ñukanchik kutin urkuman o chakishka puestoman rinchik, yakupash illak, imashina pukuchirinka, ña yaku illaka llakipi kapanchik, chaypash kapan. Kay rimaykunamantaka tawkami tiyan, ushashpaka llaktakunaman llukshishpa, uchilla chakrakunata riksichishpa alli kanman, shinallata tiyanman trueque nishkakunapash, chaykunata ima rikushpa, chaypima kullkipash na ministiripan, sino warmi tiyakuna, paykunami ashtawan kaykunataka ñawpaman apapan, chaykunamanta rimarishpapash alli kanman, mashi. Shina kashpaka, kikinkunallata convidashka quedapashunchik. Shina kashkamanta ñuka yupaychapani mashikunata kaypi rimaripi tawka yuyaykunata churashkamanta. Ñukanchik ninchik kaypika wawakunata yachachishpa rina kanchik, políticas públicaskunata shinana kanchik. Shinallata tal vez oportunidad o espaciokunata hasta creana kanchik, shina mamakukunapash saña hatushpa chay sankanchikpa alli mikunata hatunata rikuchichun, nachu. Yupaychani mashikuna, shinapash ña kutin kaypi ñukanchikta katik taytakuna, mamakuna, chaykunata invitapanchik, kaya semana ña kutin shinallata rimarishpa katikripanchik kay seguridad alimentaria nishkata, nachu. Chaypa convidashka quedapaychik, yupaychani mashikuna.